Muihki laikra nani, nahki pali banghwisma? Dawan Gâd latwanka laka, Dawan Gâd kupia pihka laka, Dawan Gâd blesinka man nani kumi bani wamtla bilara, familikam tilara, luhpim nani tilara, maritkam tilara, baku sin lamamra iwi uplika kumi bani tilara kabia. Lilia sna man nani kumi bani aikuki aisanka nani daukaia naha las taimka nanira iwi ba dukiara. Yawan nani ba almuk lupia sa, yawan nani ba sinskira, yawan nani ba diara saura, diara pain tanka laki kakaira nani. Bamna muihki laikra nani, tasba na sat wala takan sa. Yang daira walisna man nani tanka brisma, man nani ba sinskira banghwisma, wan tasbaika na sat wala, mapla wala takan sa. Wahma tiara, almuk, tuktan, man nani pain nu sma, wan taimka nani na chens takan. Yawan nani wan taimka apia sa. Naiwa pyuara kaikisma tasba bilara siknis ailal, war binka nani ailal, tasba nikbanka ailal bara sa, diara nani ailal bara sa, muihki laikra. Naiwa wamtla bilara trabil nani bara ba, naiwa warkkam pliskara trabil nani bara ba, naiwa tawankam bilara trabil nani bara ba, naiwa chuchkam bilara trabil nani bara ba. Man yang na sinskira sa an wan tanka brisa. Naha trabilka nani wan mapara taki ba ban apia, muihki laikra. Naika pyuara wal dia diara sat wala nani kau. Baibil ba param wan aisi ba Matyu ulban wauhkataya sapta ka 24, borska nani 3 wina kainara. Disaipel nani ba Jisas ra makabi walan: Smasmalkra, wan wis, man balaia sainka nani ba nahki kabia? Muihki laikra, upla wala nani ba sip sa trabil nani, pât nani tasbara taki ba, baha kaiki muni diara lukras kaia, baha ba ban kum dukia nani takisa wiaia. Sakuna naiwa man yang wan tanka brisa, naha dukia nani taki na tasbara diara kum taka mita takisa. An baha diarka kum dukiara aisisna ba sika Upla Luhpika Waitna witin ai bilara ulban ba kat aimakaia ba taka mita. Baibil ba param wan aisisa Matyu ulban wauhkataya saptika 24, borska nani 35 bila: Tasba heven wal lika sip sa lui waia, sakuna yang bilira dia ulban nani ba sut aimakan kabia wi. Naiwa muihki nani, tawankam bilara, wamtla bilara, chuchkam bilara, familikam bilara trabil nani bara ba. Nahki daukbia yawan nani baha trabilka nani ba wina pri laka kabia? Naiwa siknis satka ra nani bara ba. Naiwa muihki laikra, unsaban laka nani bara ba, war nani bara ba. Baha nani sut dukia ba ahkia sip kabia ki laman lakara waia, pri lakara waia?